Aggete daqqona ashibushee beemo daggeto goyee dachona bi tuno archee. Ashibusho goyooche danee beti yee yeena ooche maahe uchi. Ebichi yee kafechotooch maayo allemmon natooch gedichi shiichita allibe iye wone bi gettebeeto. Naboo wotta maayo alloon ashibushee kasho beemo hakkano tunon bekkiyooch. No gudooch beeta yeree hinno yee ittinooch mashaamto bi tunooche tiitona wodde kitaamtooch barbare maayina'o shooha shaggeet. Andandi wotta ebiyaaf woddiita doyaan way. Bare kitaamtooche nuwaaya beet maayi shaaheena'o and gaamicha umetomooch daneheet. Eboosh daggooche ruuzo, saliixona shaahimmina'on shaahiyooch tunii tiijo hakke. Kaf gudooch gaamin yeyoon giddi beet kitaamtooche ikko Addi dubbiyo tunemmona, dubbiyo teeppona, bagona, uuxona, gaashona wodde maayina'onon shakkiyoona archee. Kicicin moona wotta, Addi dubbiyooch shagaan maayi shaaheena'o alla geto hakke. Hanachino qannayona Kaf Televizhiine kaameera aafona ciina worgaana no ichit mooshooche ikko Addi gaasho tunemmona no woqeche beeta budoocha moona no yechet qiho beete ebiyooch. Mandira noni kakini mara be kori shonini shite nini chakini shitini wo pashini shene bini sherini. Dambagi moocha no biriito moona Addi dubbiyooch goochi te shagaan maayi shaaho alloon. Ebiyo gaamin yee chootinemmona gaasho gaaminona shaggibe xuggoocha ikko tunet bakiyo bekkit kitaamtooch. Goochechina'och budoona FTC gooroocha moona qaayon geddeton. Boono mit qoyito kitaamto gaashoona archemmo tunooni. Illandi no xuggo Addi dubbe daggooche gaashi shakkehona ya arche xuggooni. Gaasho bergit illa wodde gido gaache beeto tunimmo gaatonna no gaashoon gaachcha gaachoon gaashoonooch gaachoon bi shaggi beeto illa haduri andinta beeto FTC gaashe daa'one ini FTC ya gooche beeto zemenawi goyone ebiyo daapo yuro gaache geta shuuni shuunoone ebichoteenich balemuyaw keftenya ribiriboo geddi boono one hadduro shooke beeto hin andi cicce beeto yaw gooron shookech geta ich beshet daggooch amiho gicha texino geddibiyaanan gaasho awasha hi beeto bergit batti batti mirxi gaashoon boono gaacheto gaachooch yaw gijo FTC beet gijooche no gaachetete inich illa ina shuune beeto yaw xuggera qoona FTC xaa'ooch getok. Gaasho shaggi beeto batti batti kaphoon guttinno geddehon keejjinniyon awuddinna aana uuchinno shookka no amoona gaawe wuxxeetaammo tune immiye ebi ejikki inzilaannete goyo kaphechi wocho shoohi gaash illa mocuwan shuuttuwan amoona gaajaache illa bese boono baddaliye gillese boono baddaliye gaabchi ina shiime igoyo qaawiye ebich attoon batti batti wuco qaawiye, guttinno wuco qaawiye, keejje kaallo wuco qaawiye. Ebi beshe beshe ina tsere aremo gaachan mooyina'on beshe beshe ebiroono maci daggooche kicho qaawiye, eboshina illa macarasho ciirooch wuxxeetaammo tune. Illa hini Bakke Bakki xuggooch gaachi shaggeete kata gettebeeti maayina'o ikkinoocha gaashoone, guttinoocha baaroone, keejjinoocha qiiddo gettebeeti moo beete, iyango gettebeeti maayo beete, baroona hini beeme becheena'o gettebeetooch shaayoocha bunoo gaachi shaggiye, avokado gaachi shaggiye, aafech maayooche muuzo gettebeeto illa keftenya mirtena'o no geton illa barbare gisishina'o, gobbo beete, amo beete, baqqalla hini kitaamito Bakke Bakki xuggo illa angese paarto gettebeeto 3 persentone worefo gaaminone, guddifo arootte daggetato tune qoodooch. Ubbee maayee shaaheena'on shakki beeti xuggoone yato qaayo. Gaashoon ciinnimmona illa Addi nacca gaashoon archetone ibargettimmomon, hini Daakkiwaan, Kallisuwaan, Dullaaluwaan, hini Addi kooche aacoon okke kimmimmona gabini gaashoo kilaasterona goochaa beetin nooge beete getone. Ebikke tuniyaan beetana, hini kaaki guudoocho betuna gaata, Bakki ogeexin yeshiitena, Deecha oggen yeshiitena, qollaamme woyena, hini aabo woddiyaane beeti bootoocha getone, gaasho haylona goochaa getone. Ebich teknolojin ando gaache beetina one, yaw gaashe yaroo bi womo qajjito gaatonna, arso addero kisho beet gaasho, gaawe yaroo beetinat qoodooch teknolojin, NPS booroonon, yuuriyoon gaacheresh, boono xurut no bi daakkemooch wodda boyo giite silxano ichete. Goyo baach tuniyaan beeta arooche qaawemmi yeyoon kico wotta goyee gatte oogee gaboone. Ebi qanna wotta goochi qeechina'o boono shalligon tiijaanon beshiyaachete. Xuggo guttayne tune no xuggooch beeti shudhawo guddifoona worfoone beeto. Worfooch beeti gaasho guddifoon leyetti toone. Ebi mamooch leyetti beeto. Guddif deshi worfe sho, kette sho tunetooch. Aro shaggi beeti gaashoona dambino wotten guddifooche. Andin no beeton le guddife akkaaboon. Hini shaggi beeti gaashoona barbaroon. Hini shaayo chiniche ikke hektaarooche biyans illa gooroona. Woqtoon hin daappoon, maadabaro yuuriyoon gaache, awudooche kalo wochi shookki beetina, no ani kerti beetomoone. Gaashoon koochi busho ariyaachon. No anand wogeta no gedo bushoon buchaache gaasho. Gaasho mo bucho gajji beeto, ane geta, cuci cuci geta gimoona. Uddo gutti uddo kejji uddo getane gibbeto. Ebichella biyans gutte goto, ikke goto tihe. Ikke gote daggooche biyans 6, 7 kuntaale gaasho daano akke. Ebichella gaasho kice in agotena beet no bane barash choman, gaashoon bucha kuntaaloon ariyaachon. Worfa beeti gaasho ta leyetti toon. Worfa gaasho inde libbo shaggi, aro uddooche biyans 100 kechi beeti, 100 bucho kechi beeti gaasho beete. Eben salle manan, asho doon danet asho, 10 kuntaal gaasho dane hegeton. No annella, uddo 100, yachi gaawuche shigata, 130 bedda kechi beet worfa sho no beetete. Wottenich angesho, guddife no. Mirto shaggi, dish aafo dishon shaaho qajjimu gatoona, hini to wotta leyetti toon. Ebich gaasho no xuggo, gaasho ayer mona, achet xuggoone geto gaar. Hagoori 2016/17 maare natooch, yooyoona no yamaa shuuneto, yangoon gedaano mun yoochi shuuno no wan, na yango yoochi shuune daggooch bi hanebe qodooch, an gaasho 475 hektaaro hagoori shuuneetone getan. Illa hagoori 4925 hektaaroone getoona noochi yamo, no dubbe daqqoona yameto, ebiche 4939.625 hektaaro shawoona qereta getoone. Ebich illan wodda mirtoone geton nuqo yabeeto and wotta, gaasho qeca bi ti beetin no beete getoone, wodda botooch gaasho qeca tiite, gishe se wosseneti botooch baachane gaasho qeca no beeto getoone, ebich mirte tiijeto mochana and no beeto getoone. Kitamtooch shuunete fitis goorenaa'o gochi qeechinaa'ooch boono immi beeti gaacco woddoone. Naboo shuune bekki adenaa'o boono tunetooch. Ebi qanna Kitamtooch beeti goye shuune bekki adenaa'o gochi qeechinaa'ooch shaddiyooch heenechinaa'o boono tunoon tiijjiteta. Hini dallawo toonone. Illa wodda gooroon shuunetoone. Dagganani yaw balfen 2010ch tiiti naw tona. Maadabere siriccito hamara botun mogatoona. Ebiyaf archetoone. Ebiyaf maadabaro gaache, masmaroono shookkehe. Hin shaaha durtono masmaro yammareto, rajjimi gooro beetoona. Andilla wottei hizbo, andin saatooch illa, Biltsiginno waatooch wottei, bi dag moqa beete, maadabaroono dooqa beete, masmaroono gaachi beete, gin masmar wuxeetamma hone. Yaaro firoocha, yaaro besh. Yaaro besh, yaaro firoona agbaaboona shuune gaata. Aafoye wuxeetoocha masmero besh. Ohi bitteno madhe ino aallo akki, tagge ino wuxeetooche qannaso akki. Andin daawo ittish bekko qajjinani, abbuchicha beeto gattish waato gaata, gilxoon bekki beeto masmeroon. Ebich hini masmero oogichine lewxo. Ikkinoona yaaro qoxxabe. Guttino ashi giidoono qoxxabe. Masmere shooho. Masmere shoohooch yaaro andimsa ikkange shoohooch 20, 30 burcuqqoono gaacha beeto gaata, masmere tune gaata biyans 2, 3 kiilo rembo beshaanoone, ebich masmero wuxeetamoone geto qaabi. Masmeroona no shookkemmona gaaxoon awuddinnaa uuchinnooch baalemuuyo gidde'i ina yaaro duppi beeto beete, daappo duppi beeto beete, gabaro gattoon masmero kichi hammi ebina wossaneti asheenaa'on ikke awudde uuche ashoon qaabi ikke gatte illooch eboshina tookkaana illa gattecho bo'i ina shoobo qacinnitoone amoon gaa tunetoone, aro haari hammiye ikke baalemuuyo daappo duppiye, ikko yaaro duppiye, eboshina gaachaan shuuno shuuna anaanun. Hago gaasho dilloona Kafashooch beeti gijjo. Gaasho hini Daakki xuggooch, Decha Uggen xuggooch, Bekkiye xuggooch, Kalisu xuggooch, Ibe xuggenaa'o, Angi Qol xuggooch gaammoona gocheete. Illa gaasho doyeti gaammi maayoone, Addi dubbiyoocho gaashoona ando archehon, 13 xuggenaa'o gaashoona arche beetino beeyete. Eboshilla gaasho aaxxi maayoone, wodde taate shuunechinaa'oocho indituna gaacce beeti ooge maayoone, gabiyoocho andi gaabe gijjoona kechoona ooga gamiyoni bochi gejji beetooch bi gijji beeti inno beete. Gaasho koochin bi jammari beeto kechi beesabooch jammari buno guppa beeti maache hin gatto, gochi beeti anaamo hin gatto, busho bulli hin gaashooch kefitegna mesiwaaito qoch beeto, gaashoon bare maaye daggooch baaro yango qiiddo leyetti no qallaale no. Hini kaphoochee jammarii kaphoo ikka kaallo kaphee, wotta gutte kaallo, keejje kaallo ebi beddaana genni giidoo, gattee giidoo, doonji giidoo beete hayilenya meswaait qoochi beeto gaashoone. Gaashee goyinoon noo showee raggooch noo iriti beeto baaroon qallaaloon gaachoon, hini gin keejje kaallo wotta, keejje kaallo wotta bitooch shoohoo yammariimona ameek biddatoo beete, qaccoo beete, desh danba buchoo beete, oogii macarashoo qaccoo beddahana iska masaasa giddiyoo beddahana meswaait qoochi beeto gaashoone geto. Akka gaashoo hayilenya giidoon bicicci beeto. Ato wuddaani mooyina'o beeteete, misaaloch and bi keephoomi mooyo beete, beshee beshee bi hottoomi mooyina'o beeteete. Eboshin ato wuddoo hakkaache gillasab biroonoo gii'ina aree daggoochee kaa'i kichoo qaabi, shiimoo qaabi, beteleye alla gaashoo shiimoo qaabi. Taa gaxxamee shuunoon koonjoo gallee shuunoon maandin qaabee baaroon shiichee qannoo gedaa gibaatoo daqqemmon, turee yaroo daqqemmon ko biraa beeton baaroon ebee beshinoona masmaroo shuunee bekkemmonoone. Gaashoon hin ebeeshi gabnoon and maaqechet yechi baatoo shuuwaatinaani arawoochee hektaaroochee shaashe hektaaroo beddaa, hektaaroochee aabe hektaaroo beddaa nekoo taa gaxxamoona. Ashira arawoochee ashoon kicaanoo gochaa beetinoo beete. Andoo taahin gaashoonoo bekkiimoommon kutaa gexxemoona arawoochee hektaare baaroon ikkatinoo bekki noo gaata andoo bamashoodoo woddanemooch shiichee qannoo gedaa beeta noo gaata. Hago gaashoo dilloona, Kafa showooch beete gijjo. Goyee gattoo tiimmona yeshi beet mooshoochee wotta gattee qoppechina'och degoona dabboona. Goyee qoppechina'ona gattee yaabechina'ona kuphphe degoona dabboona boono geddit kitamto gaawe daachoona tiimmona areech sheexoona dabboona degoona giyaan kitamtena'och daanee beet daacho wotta aroommon kettoone. Boonshin gaannanu tattuna yaani hin noo aan uuchee xaammeenoo beeteete. Ebi uuchee xaammeeno'ona bullo shaggeete. Hin dambinich yaani baaqel shokki beetinoo beeteete, atira shokki beetinoo beeteete, gaashoo gaachi beetinoo beeteete. Eboshi shaggi aabich boono gaachemmoga, aabich boono shokkemmoga, amo boono allemmo gaata. Doyoonoo immeete worfoo getaachee taa gaashoo getaachee bullee daawoochoonna shaa'ina boono beeto. Boon simrishiyaani inde libbe boonooch aallittinaani beet yaabechi baallee qoppechinoon bullee daawoochoonna shaggeete, bullee bulloon deggeete kedi kedooch boon shaggi beeto. Boon ikkoochi kedaa'ocha doyemmi tuniyaano kedi kedooch shaggi gochi beeta, goyo yodoo bi beete, goyo biine gaawo, ebine gondo dojjeeti wotta aggaatamoo xuggee raqooch injoo bemsaatooch boonshi programoo beete, boonbeesh beddoyoo beete. Aroochee xuggoon oogechin deggi boono beeto, yaw maccee hamaara butti tuniyaani boonomi beddoyoo, boono waatoot boonomi beddoyoo hizboon maccoon shaddee beddimmoona gin boono immooch gubbottiyaano. Halla dam boona taa gaachaa bee wodde gooroon taa yaggito. Halla uudoonoo boono bekkiti mesereetoona masmeroona taa bechaa beeto. Daaddooch bunoonoo taa bechaa beeto aree mesereetoona. Bunoochoo shaaddoona boono shaaddeti irqetoona taa bechaa beeto. Uudoonoo boomm irqetoona taa bechaa beeto masmeroona. Wodde gooroo katinoo taa yagit goodoochi. Woddiyaano boonoshin aachi aachi baqqa taa. Boonoshin halla degee shuunoon taa shuunaa beeto. Boonoshi batti batti boono dojjit mesereetoona. Ini chuu aa noo shuunoo koteto hach uttee shirtena too gedditee baree xuggooch shuunaa bee yakito naani. Andinichin gaashoon baattoonoo noo shuunaa beeto. Baaroonoo yaaroona becha bekkiyaa beeto. Gaashoonoo yaaroona becha bekkiyaa beeto. Baaroo qayaa gommoo toonaba baaroo toonaba bekkiyaa beeton and. Hini ikkinoonoo okko gubbaan bee xuggena'ot gommoo bitinee qoodooch hini waa beeti baree machoo. Hinitin machoo waatin elle boommi shuunoo noo shuunemmo gaata, ebi aafi woddee degoon wodde daachoon noo raneeshon. Noo tuushoona baalmoyee degoon noo aree qawoona ebi beeti worgano worgane. And noo aato wooch wodde anammoo gaata wodde boommi ebee beshe. Daachi bee beshe shuunooch shuunoo shuunet gaashoo beet qoodooch. Asho woddee doo daannee beeti shalligoo taa waan beeti. Biqach nooroon daawoo qaawihe, yii'iyon gaachoo qaawihe, gaamin noona. Qaatoo woddoone gabiyooch. Qaatoo woddoone, ebi qaatoon michooch, inditinoona, hin woraafo, woraafee kotonoo too gub, woraafooch beeti, Barbaree dubbiyoochee, Barbaree guudoochee waati, taatee shuunechina'on, gaawuchi, michi boono qemmoomooch, duhin dubbiyoo gaaminoone goyoona, gaawe baaqeloon, gaawe teephoon, gaawe ateroon, gaawe gaashoon, ebi woraafee katemooch giddoon, waanee qiyee beet oogee wocho bi tunet xuudooch, ebichi noona shuuraaraa beet, shuuraaraa beet. Hago gaashoo dilloona, Kafa showooch beete gijjo. Addii dubbiyoo Kafi guudoochoo tuneba woraafooch ebimunoo showee daqqoona Barbaree yeeyena'on kichi beet kitamto bi tunetooch ubbich degoo dabbi gaata wotta beshe daachoon daanoyich yeshi showoo shuunemm ashi giidoona gaawe ayeree hinnoon yechito tunetooch beshe daachoon immi. Hanachinoo qannayiti mooti nati gaashee yeeyoo aroon bekkiimmo tunetooch beshoon daanoona yeshi goyoo hakkeem shuune toommooch koonjoo gedaa shuunee beemmonoo wochoone. Hanachich Addii dubbiyoo Bakiyoo bekki xuggoo chamoona gaashee mooshoon ciinnoommoona noo qannayit qannoona biichito chaton baree kaalloon baree goyee qannoona noo daniyaha digge wot.